Mai piti re ni, mada ne'e weli es la mas na lao ra ka re. Dae, sawai. Au nggahimu re? Nggahi ula si, nggahi ula put. Ti edamu ti kangganga mada nahu ma karawi. Ita romo ke sawai. Pila kali nahu ma sawai di nggomi anae. Aina nono ma ndaka ka. Biasa nono rame-rame ntoin de. Ta lao tiop ndai, ta lao tiop es do boli. Wara ja pitim si ita re. Ede si nggomi ana da imbim daem. De sakali danggap ede ni. Na'e tala ita. Na nuntuk na'e tala dohoe. De ore piti daek sandake si. Ana, ti edam weli kaim de lamari, TV, kulkas, dispenser, au ncaum re. Ede re anae ru'u weim kento re. Poda ja si da. Dambe to'i ti loa bade, bade si ba ma nggomi ihan hau lelo ede lalo pa. Ti dua ra piti nenti ni. Ngoa ba mada mara witak. Wa'ur bade romo ma nahu niam re, ma wa'a podak sifa Belanda nggomi. Na dompo kampoi si ba mam ka. Na dompo hanu-hanu anae aina. Ai. Di kai mae ka kamidi ra weki mbora. Taho romo kamidi ma anae, maki ade ku nuntu la nggomi karawa unde. Pusing nahu re rawi nggomi re. Dae, mai wa'u. Ti eda mbaru mboha ele re. Ele mai uma ndai te gaga dae. Oh, ndede. Di aum na mbaru mboha lao sampela to'im ka gaga re. Mada ma da eda ita ma hako awi didin de. Tiwara na ma hako nae. Tiwara na, nahu tapu. Mamam ni daripada hako mbaru mboha weki di au sampela to'i ma ore. Pala na ne'e si di dae ra na loa kabune ni, terima lalo mpa. Kalembo mpa ade. Lalo mpa. Dae wara lalom.